Ini belum selesai dieksekusi. Maksudnya kau datang di sini bawa kepalamu, serahkan mi ke kita begitu. Berarti harus kau percaya, toh? Iya, harus percaya. Oh, iya, iya, iya. Betul. Karena memang pekerjaanta sama gitu. Kalau ko datang ke dokter spesialis, otomatis ko percaya mi penyakitmu sama dia. Betul. Maksudnya dia mi yang tangani. Masa sementara dibelah ko begini, ih, lihat dulu. Agak kurang rapi gunting. Disuntik, ih, jangan ko dulu. Kan ndak mungkin itu. Sengka ki, iye. Iye, mai ki. Singgah-singgah maki dulu cerita bela. Oke, baik. 3, 2, 1. Tutup sai itu pintu. Iye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mati telinga tadi. Ada tadi ji, sebentar sekali ji. Sebentar sekali toh, ada ji. Tapi aman ji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman. Iya. Kedatangan ki sedeng satu lagi anak Makassar yang berhasil di ibu kota. Belum pi, belum pi. Iya, amin, amin. Namanya tuh orang ke sini. Baru mau, baru mau. Kalau kita bilang belum, yang lihat sudah bilang iya. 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 Banyak mata toh. Kita kedatangan Om Patrick. Is. Ngeri. Halo, halo semua. Mic ta, Om. Kasih sini, Om. Oh, di sini mic kah? Nah. Kukira di bawah ki. Jangan. Kalau yang di bawah, itu kalau ambil nada tinggi. Iya, nada tinggi begitu. Kalau mic yang di bawah beda tongi. Iya. Agak ke mana ya jadinya ya? Nah, maksudnya mic ini kan dipegang di bawah sini. Nah, Om Patrick ini dari Makassar. Kalau kita di Makassar, di mana tinggal? Kalau saya itu di BTP ka. BTP. Oh, kota baru. Kenapa kota baru? Kota dalam Makassar. Kota dalam Makassar itu. Dia bikin kota di dalam. Semua ada di BTP. Rumah sakit. Ada. Klinik. Ada semua. Alfamart ada. Ada semua. Oh iya, pasar sentral ada. BTP itu distrik baru. Kafe banyak. Iya deh. Tapi kalau banjir ki, tenggelam. Tidak lolos kalau banjir. Oh, BTP. Tidak lolos. Di situ gini, kayak Minasa Upa berarti. Semua ada di dalam. Semua ada di dalam. Iya, penjual ayam, apa. Ada. Ada semua. Sedikit lagi ada bupatinya sendiri. Om Patrick di situ. Nah, Om Patrick ini kan dulu di Makassar. Tapi sekarang sudah tinggal dan sudah berkeluarga juga, tinggal sekarang di Jakarta. Di Jakarta. Di Jakarta ki. Dan buat teman-teman yang belum tahu, Om Patrick ini dia, apa istilahnya kalau dia mau pakai bahasa Inggris, tukang cukur. Oh. Tukang cukur. Tukang cukur. Tapi tukang cukurnya beda, Bos. Kau tahu Ibnu Jamil? Dia yang suruh begini kepalanya. Oh, dia yang bisa pegang kepalanya. Dia yang bisa pegang kepalanya. Iya, sama. Oh. Siapa lagi namanya? Yang film action-nya? Nai? Namanya sedeng? Bu, Jackie Chan, action juga Jackie Chan, tapi bukan dia. Abi siapa sedengnya? Abimana? Abimana toh? Kita juga itu pegang kepalanya. Tapi dia di rumahnya ji toh. Ih, cocok mi, tapi kita lebih pore itu. Iya. Ndak ada yang berani pegang kepalanya. Abimana. Kalau bukan Om Patrick. Tapi awalnya kita itu ke Jakarta. Ta'buka ki. Kasih naik kacamata ya kan, kasih naik dulu. Kelihatan mi aslinya. Tapi awalnya nih, Om Patrick, kita ke Jakarta ini, bagaimana ceritanya sampai kita merantau ke Jakarta ini? Sebenarnya itu ada ji juga panggil ka dulu, pertama-tama sebelumku ke Jakarta toh, kan di Makassar ka ini mencukur. Oh, di Makassar. Sempat ki di Makassar. Di Makassar itu ada salah satu barber yang memang di situ kutempati, namanya itu Dokter Barber. Anak-anak tahu ji itu yang sering cukur pemainnya PSM. Oh, Dokter Barber. Iya, iya, iya. Oke. Awal mula dari situ, terus ada yang tawari saya ke Jakarta, tapi sebelum pi itu, belum di Hairnerds. Oh, belum pi di Hairnerds. Jadi datang ka ke Jakarta di salah satu barber yang ada di Jakarta, tapi belum Hairnerds, itu namanya Skeletor kalau, ya, Skeletor Cut. Nah, Skeletor Cut. Tapi itu daerah mana? Jakarta Selatan juga. Oh, Jakarta juga. Di daerah Wijaya, dekatnya ini, masuk dulu apa? Nasgor. Nasgor merah. Oh, dekat situ. Dekatnya Daeng Bau. Iya. Daeng Bau siapa? Ini yang penjual ubi, Kak. Sampingnya balihona bupati ya? Iya. Dekatnya penjual kambing-kambing. Jadi di situ pertama. Jadi di situ, Kak, pertama. Oke, iya. Ah, ndak lama itu, Hairnerds buka lamaran, cari orang. Oh, iya, iya, iya. Nah, buka lamaran, tapi kan sebenarnya yang teman-teman lihat mungkin di TikTok, di Instagram, itu kan viral sekali lah itu tempat cukur. Iya. Kalau kau datang ke situ, antri. Iya, kaya mako. Maksudnya kau itu orang-orang terpilih lah. Ih, karena sistem booking itu. Iya, sistem booking. Saya artis, artis Pak Nyoing. Betul. Saya kubilang ini, kalau datang ini kapan dipasang tong fotoku, tapi kayak tidak berharap. Saya, kayaknya saya saja berapa kali ma ndak pernah dipasang, Bos. Belum termasuk pas saya artis. Tidak pernah masuk di feednya. Belum termasuk, Pak. Belum pi. Iya. Tidak FYP banget, bukan, Pak? Tidak, ndak sampai, "Kalian tahu siapa ini?" Tidak sampai. Tidak sampai dikasih begitu. Kalau begitu, langsung saja, tanpa pikir panjang. Pak Bos itu, Ri. Pak Bos itu, Ri. Pak Bos. Nah, tapi memang kalau saya lihat di situ kan, apa, tukang cukurnya semua ada karakter masing-masing. Betul. Toh, maksudnya di mejanya itu masing-masing tergambar, "Oh, ini hobinya ini." Iya. Toh? Jadi berarti susah itu masuknya di situ. Maksudnya sebagai jadi anggota. Susah-susah, ya, susah-susah gampang. Masa? Maksudnya saya termasuk orang paling beruntung mi kurasa bisa ka masuk di situ. Merendah lagi, merendah lagi. Betul, betul. Bagaimana ceritanya? Kenapa bilang beruntung? Ih, beruntung saya karena bisa ka masuk di salah satu barber yang jadi tolak ukur di Indonesia. Di Indonesia. Tapi orang Makassar banyak di situ? Sekarang saya dua orang. Dua orang. Dulu awal-awalnya itu ada tiga. Oh, berarti memang bukan ordal, di. Memang karena skill, bukan orang dalam. Bukan. Tidak ada kita kenal di dalam. Awal mula itu kenal Pak Bos. Sebenarnya saya kenal dari PUBG ji sebenarnya. Oh, pemain PUBG. Oh, di situ ki baku kenal, di. Dari Makassar. Oke. Kita headshot kepalanya. Dia bilang, "Bagus caramu." Bagus skillnya ini, langsung tacukur orangnya. Sampai terlepas helmnya. Sampai terlepas helmnya, bagus langsung cukurnya. Sering ikut juga kalau ada seminarnya Pak Bos, sering ka ikut tuh, jadi. Oh, baru di situ dia anu, di. Nah, tapi berarti setelah masuk ada kayak training lagi begitu? Adalah semua pembelajaran. Ya, di situ mi semua yang saya dapat, yang tidak saya tahu di luar, saya tahu di situ. Apa yang menurut ta, oh, ternyata dipelajari ini yang begini-begini, di? Maksudnya di luar yang sederhana. Iya, kan pasti kita rasa gitu, "Ah, ini paling cukur kan ujung-ujungnya ya begini-begini." Pas ternyata di dalam, "Oh, ada ternyata bagian terpenting yang tidak saya tahu dulu." Apa itu? Banyak. Contohnya itu kalau dulu kalau mencukur, langsung jadi cukur. Ya, tidak ada dibilang dibagi-bagi, parting, parting atau disebutnya toh, kalau belahan itu parting. Oke. Jadi tidak ada dulu ditahu begitu-begitu. Langsung ji. Ah, langsung-langsung ji. Ternyata ada step by stepnya buat pola-polanya begitu. Jadi tergantung dari raut wajahnya orang atau muka toh. Nah, itu maksudnya. Sampai begitu juga. Tulang pipi, ini tulang belakang. Oh, itu. Oke. Itu berarti memang beda rahangnya orang lain lagi. Beda, beda. Treatmentnya, di. Jadi disesuaikan ki. Betul. Jadi jangan ko tiba-tiba datang, "Mau ka saya cukur yang begini." Tidak, kasih pas ki dulu mukamu, saudara. Kasih pas dulu rahang ta. Cocok ji tidak rahangmu ini begini. Oh, jadi selalu kasih tahu itu orang kalau datang cukur, "Jangan ko pernah bawa model atau foto orang bule." Oh, karena memang beda rahangnya. Saya mi na kena. Karena beda i, beda. Oh, dari pipi, di jidatnya. Orang bule makanya beda sama kita. Iya, maksudnya orang bule enak dilihat karena lehernya besar. Ah, leher mana dulu? Ininya maksudnya. Bukan ji leher yang lain. Bukan, yang lain tetap ada uratnya juga. Nah, tapi maksudnya saya, itu yang harus kita pelajari. Jadi, jangan tiba-tiba asal cocok ini, ini lagi tren, ini cukur begini. Saya hajar ki begini. Lelai pasti. Pantasan kalau saya di tempat cukur Madura, bukan membandingkan, nah. Iya. Biasa itu kalau saya kasih lihat mi contoh bule, na bilang itu tukang cukur, Kak, "Mulai mau saya." Tapi tetap na cukur dan memang hasilnya jelek karena kayaknya tidak bisa dipaksa, di. Ndak bisa dipaksa, di. Iya, dan dia mungkin dia rasa, "Ya, ini mauna anuku, customer." Customerku. Tapi kalau di Hairnerds diedukasi mungkin. Nah, dikasih tahu ki. Ini bilang, "Bos, ini ndak cocok ki." Kurang. Dikasih tahu ki kalau di situ, di. Tidak, dikasih tahu ki juga bilang, "Ini ndak cocok ki sama kita karena mukanya begini. Nah, kita itu begini muka ta." Oh, iya, iya. Langsung Ipan bilang, "Ya, Pak, memang saya begini." Kenapa na jadi insecure ki? Kenapa na jadi insecure ki? Orang mau cukur, kenapa saya dicalla? Saya memang dari lahir ku begini, Kak, mau mi diapa? Memang saya kalau tidur ke samping terus, Kak, jadi di sini agak kurang. Gimpe, gimpe. Ah, banyak tong itu orang begitu, gimpe belakangnya. Iya, di. Dia paling naruh lagi kapang alat itu. Tidak tong itu. Tidak, tidak. Nah, untuk sekarang kan lebih istilahnya profesional mi begitu toh. Ada tidak pengalaman yang mungkin kita bilang, "Deh, ngapa na begini kamu ini?" Kenapa, Bang? Pengalaman unik pada saat cukur. Karena kan pasti kalau sama-sama kita dari Makassar, ada pasti jiwa-jiwa mau calla toh. Pasti ada. Pasti ada toh. Karena kita tidak ada artis yang isin tidak ketombe panjang. Pasti ada. Pasti ada. Banyak tonji ya. Banyak tonji ya. Banyak. Oh iya, iya. Banyak, banyak. Jangan mi sebut nama, jangan mi sebut nama. Pengalaman yang mungkin kayak, deh, nggak pernah ya, mungkin ya. Siapa tahu ada. Ada tuh biasa na bilang orang duduk 20 ribu kalau di pete-pete. Nah, kalau di tempat kursi cukur itu duduk kita begini. Oh, kayak raja ya. Oh. Nah, tapi mungkin dia rasa nyaman, jadi dia begitu. Iya. Tapi kita nasiksa. Yang kalau disuruh tunduk, tidak mau tunduk. Keras ki batang leherna kayak sudah dibeton. Habis makan coto kuda. Habis makan coto kuda. Dia bilang, itu tuh keresahan-keresahan tukang cukur, dengar gitu, dengar gitu. Bilang barak stroke ki. Kata gandul. Barak stroke, di. Oh, iya, maksudnya, tapi kalau misalkan begini, saya tuh kalau nakoda begini, harus pasti tunduk, Kak. Iya, karena tidak enak. Tidak enak ki. Biar dipelani begini toh, dia tidak mau, dikerasi juga tidak mau toh. Kayak, nak apa jawabannya? Kayak mau ki sambil lain. Nah, itu tuh yang harus ditahu, teman-teman. Kalau nakoda mi tukang cukur kayak begini, karena susah itu, najak kau kodong toh. Biar enak juga. Kan sebentar kalau misalkan dikasih lihat mi di kaca, anu mi mukana, gamusu mi kayak. Iya, begitu mi. Nah, padahal dia yang salah. Iya. Dia tidak mau tunduk. Baru dikasih begini mi seng, begini mi seng. Ih, minta ki. Oh, nah, lihat-lihat ki di kaca kayak begini. Ih, oh. Padahal ini belum selesai dieksekusi. Maksudnya kau datang di sini bawa kepalamu, serahkan mi ke kita begitu. Berarti harus kau percaya, toh? Iya, harus percaya. Iya, iya, iya. Betul. Karena memang pekerjaanta sama gitu. Kalau kau datang ke dokter spesialis, otomatis kau percaya mi penyakitmu sama dia. Betul. Maksudnya dia mi yang tangani. Masa sementara di belakang begini, "Ih, lihat dulu. Agak kurang rapi gunting." Disuntik, "Ih, jangan ko dulu." Kan ndak mungkin itu. Masa mau ko balik-balik lagi, sementara dioperasi ko ini. Lagi mau dia bersihkan ginjalnya tuh. Iya. Dikasih begini, tidak mau tunduk, kasih miring badannya. Padahal dikasih begini mi dokter. Sudah dibeton juga, kayak leher tadi. Nah, pas tidur kita begini di. "Naik, naik ko sedikit." "Ndak, jangan ko dulu. Belum rapi." Kenapa ada, dia yang mau atur? Jadi harus, tapi harus iya sih. Percaya toh. Harus percaya saja. Nah, kalau yang cukur-cukur begitu, ada tidak yang sampai marah begitu kayak, "Deh, bagaimana hasilmu ini? Nukira tadi persis ki di gambar, ngapa na begini?" Ndak? Ada ji, ada beberapa. Pernah. Maksudnya, dia ada saja. Masa? Ada ji, sering. Cuman biasa dikasih tahu juga toh. Iya. Ini kulit kepalamu beda sama kulit kepalana ini yang di gambar ka. Kakak orang lampu deh, bersih mentong itu. Iya. Oh, mas, iya. Yang ada urat-uratnya di sini, ada pasir-pasirnya. Ya, maksudnya kulit kepala yang putih dia maksud. Iya. Ih, susah ko memang kah. Nanya kau metolo kerolo. Kasihkan Bayclin. Oh, ada yang begitu juga. Baru dia malah protes. Protes sih, tapi kalau dikasih tahu mi carata bagus, mengerti ji juga. Oh, iya, iya. Jadi kalau diprotes gitu, ndak bisa ki juga keras juga. Oh, iya, iya. Berarti harus ki kasih ki edukasi, bilang, "Ah, memang kulit kepalamu yang seperti kulit basket." Banyak seratnya. Tapi kalau masih protes ki, ajak mi keluar. Ya, di situ baru. Jangan bawa-bawa begitu, Bos. Jangan. Setengah mati orang. Nah, tapi kalau apa ya, mencukur begitu kan artinya orang percaya mi sama kita, toh. Ada tidak yang sampai, "Wih, makasih banyak ini. Saya suka sekali di sini." Akhirnya kita terus nacari. Kalau saya kan beberapa ini ceritanya. Pernah kan sama kita Om Patrick, Om Arif. Itu hari selesai mau show di Makassar. Ya. Surat ki di, saya mau podcast Capila. Saya bilang, "Ah, salah cukur ka ini." Bukan ka di tempatnya Om Patrick. Iya. Kupasai, ih, jelek mentong. Ada kapang satu minggu itu jelek moodnya. Deh, begini ini makanya pakai topi ya. Kalau kubuka ini, pasti nacallai, "Deh, salah-salah lagi cukurmu." Tapi memang, Om. Iya, itu maksudnya berarti ada ya sampai yang langganan, tidak mau ka ini kalau bukan A atau B, yang C yang cukur, kayak begitu di? Iya, makanya itu di sana toh ada sistem bookingnya karena customernya pilih mi siapa-siapa yang dia suka. Oh, dia lebih suka mi di sini nih. Cowok bookingan ji ki pale. Open BO ka ini saya, open BO. Open BO memang. Oh, iya. Cowok booking. Kau ji yang bisa. Ngapai? Kau ji yang bisa. Cowok juga bisa booking. Jadi, buat teman-teman di Jakarta ini, kalau mau ki gambar sedikit, coba-coba maki booking, open BO mi, langsung mi. Langsung mi. Nah, dan tempatnya itu di mana itu Hairnerds? Hairnerds Studio itu tempatnya di Jakarta Selatan, Jalan Kiai Ahmad Dahlan nomor 6. Bagus tempatnya itu, Pak Bos. Kalau datang ke sini, Uus saja di situ. Iya, pernah saya lihat. Bintang Emon. Siapa lagi itu? Ajis di situ juga kayaknya. Bang Ajis. Bang Ajis. Nah, Bang Ajis itu nada MK. Anu potongnya dia. Siapa? Siapa? Kum. Anu Makassar juga. Makassar juga yang potong. Oh, iya, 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 iya. Ada juga Romi Sempiku. Kita kenal itu? Siapa itu? Tidak tahu siapa juga. Maksudnya kan banyak nama disebut. Masa saya tidak sebutkan nama, mau tong ka sebut. Nah, berarti kalau, ini kembali lagi ke masalah rambut-rambut. Nah, kalau yang warna-warnai rambut itu begitu kita juga? Oh, kalau saya belum pi kuambil yang begitu-begitu. Ih, kan tinggal diwarnai. Kau memang salah, saudara. No, kayak orang cat tembok, langsung ji dicat. Oh, ada ilmunya, ada ilmunya juga. Nah, itu ada yang spesialisnya memang, ada tiga orang. Nah, coba, coba. Spesialis. Lihat saja. Wih, rambutnya. Tapi memang, Om, karena saya juga pernah warnai sendiri rambutku, hancur ki gara-gara di-bleaching salah. Iya. Itu di, memang ndak sembarangan. Ndak sembarangan, berarti di sebelah itu sendiri, Kak. Iya. Saya masih belajar ji juga itu. Tapi kita ini sendiri, bukan? Ini diwarnai ji sama anak-anak di sana. Tuh, berarti ada mentong anu nah, dan tidak sembarang obatnya juga, ai. Kalau mau kayak yang begini-begini tuh, karena ada misalkan birunya mau kayak yang begini. Tidak didasar ki. Jadi abu-abu. Iya. Lain-lain langsung. Warna, iya, warna terang itu harus di-bleaching sampai putih dulu, di level 10 dulu tuh bleaching-nya. Ih, tergantung ki juga. Nukana jangang, ayam geprek. Ih, nggak tahu ki dia, Om. Ada levelnya? Ada, tergantung ki juga sama Oh, begitu. Iya. Tebal tipisnya rambut ta. Oh, nah, itu saya tidak tahu, makanya saya rontok ki. Sama ada pigmennya rambutnya orang itu kan, ada lebih kayak lebih hitam sekali, ada yang tidak. Nah, itu harus disesuaikan ki. Oh, itu yang saya tidak tahu, makanya patah rambut. Saya juga tidak tahu itu. Makanya tidak sampai. Bagus itu, karena jujur ki, Om, bagus ki. Daripada orang sotta. Iya. Cepat ki mati. Bahaya, di. Nah, tapi kan kalau warna-warna rambut itu kembali lagi ke orangnya masing-masing, di. Kalau pede, misalnya sama Patrick nih, pede ji. Iya. Toh? Talli liwa. Maksudnya, iya, di. Maksudnya biasa ji toh. Karena kalau misalkan kalau kita tidak pede kayak mau ki ketemu teman, sessaja mi pakai topi, sessaja mi pakai. Padahal dia ji mau warnai. Iya, dia tonji mau warnai, dia tonji ndak pede. Biasa ki lihat di itu logat Bugis, Logat dot Bugis. Apa itu ya? Ada lagi ter-rame, mapirang namanya. Kenapa mapirang? Iya, jadi ndak ada tahu. Jadi itu mapirang di Pinrang. Jadi di Pinrang itu paling gagah sekarang orang kalau mapirang ki. Nassami, kalau mapirang kayak ki di Pinrang itu. Iya, itu, tapi ya. Deh, pirang warna kuning. Iya, pirang yang salah. Anu, layang-layanga. Iya. Mengena layang-layanga. Pirang allo, pirang allo. Salah. Nah, tapi sebelum kita menjadi sekarang anak barber begitu, dulu kerja kayak apa? Banyak, kalau pernah ka jual jalangkote. Ih, masa? Yang berteriak jalangkote begitu? Yang keliling? Di mana? Di mana? Serius, Makassar atau di sini? Serius ka. Di Batangase dulu. Masa? Maros. Jual es manis. Bah, perjuangan. Es manis? Iya, apa je nakana orang es lilin, es lilin, es lilin. Rasa-rasa. Anu, saya khusus es kue. Oh, yang kotak? Iya, yang hijau. Iya. Lembut itu. Iya, lembut nih. Ndak ada jual miki di situ, kapang laku, di? Ndak ada di sini, di. Ndak ada di sini. Tapi jalangkote ya pastel ji ternyata di sini, di. Iya. Beda ini. Ndak beda, beda teriguna deh. Beda, beda. Isiannya juga. Jalangkote ada lomboknya, Bos. Iya. Di sini tidak ada. Tidak ada pastel. Di sini cabe, di sini cabe, anu ji. Lombok biji. Iya, saus kacang. Iya, beda. Ndak masuk. Ndak masuk. Oh, berarti pernah ki jual itu? Pernah, waktu SD itu cari-cari uang jajan. Oh, dari SD? Kalau SD juga, saya juga pernah tuh jual-jual anu. SMP itu, ya biasa jual apakah bisa dijual, dijual. Oh, yang kita ambil dulu, baru kita jual. Bukan, itu namanya pate sesuatu baru diuangkan, bukan itu, beda. Nah, tapi tukang tato ka saya dulu sebenarnya. Oh, memang berarti keterampilan tangan tadi yang itu yang kita rasa, di. Tangan, di. Iya, jago. Berarti di situ, kasar ki anu, di. Endak, maksudnya tato, di. Maksudnya kasar. Enggak, kerajinan tangan. Terlalu rajin ambil barangnya orang. Kau tato di Makassar? Iya, di Makassar dulu. Tapi temanku anak tato juga di Makassar. Di mana? Sulfan. Sulfan. Oh, Sulfan. Ih, nanti. Sulfan Kirana, tidak? Ndak kutahu. Tidak, berarti beda tongkrongan. Beda tongkrongan. Saya kira sama-sama. Saya kasih tahu ko. Ndak semua orang pakai tato saling kenal. Anak Vespa ji iya, bisa ji saling klakson di jalan sesama orang Vespa. Saya kira kalau sama-sama punya tato, "Tato." Bukan toke, tato. Tapi memang ya ada memang komunitasnya di Makassar itu. Oh, ada memang, di. Makassar Tattoo Community. Oh iya, kalau komunitas iya, cuman maksudnya saling sapa pada saat, "Ih, ada tato, bro." Tidak begitu, di. Tidak mungkin tonji begitu. Kalau barber, "Weh, barber." Tidak gitu, tidak gitu. Tidak tong iya. Aduh. Nah, tapi saya penasaran, saya penasaran. Nah, kalau yang ketemu-ketemu artis berarti itu, berarti boleh itu anunya, di, waktunya, di. Maksudnya? Kalau artis yang kita cukur, di, boleh waktunya berarti itu, di. Oh, wattuna. Iya. Ih, bisa tonji. Masa? Lumayan tonji itu, di. Kalau nasuka kita, pasti nakasih kita bilang ada tonji, ada-ada ji. Tapi setidaknya nahargai ki toh. Iya toh. Tapi kalau yang begitu kan berarti dari anu, jadi apa, link begitu kebanyakan dari Hairnerds-nya aja, atau dari memang Hairnerds, dari Hairnerds. Kita memang dibesarkan di situ berarti, di? Iya. Oh, diuntungkan di situ toh, karena jadi dari artis-artis itu sebenarnya kenalannya, ya, mau dibilang Pak Bos lah, link-nya Pak Bos. Iya, iya, iya. Jadi semua lewat dari dia. Ada di atasnya lagi Hairnerds kalau di Indonesia, di Jakarta lah? Belum pi kapang, di? Nah, ada Juga. Iya. Karena sebenarnya kalau yang saya kulihat juga, kan banyak beberapa kayak begitu, bukan membandingkan nah, barbershop itu fokus jadi treatment kayak begitu-gitu saja lah, bisa cukurnya. Tapi yang kuasai digital tidak banyak juga. Tidak banyak. Nah, Pak Bos ini saya bilang dari dulu, bah, kencang tong ini digitalnya. Baru lucu-lucu kontennya. Nah, itu yang bikin beda. Iya, itu yang bikin beda. Jadi mau ko cukur di situ, direkam ko poeng. Oh, semua direkam juga, di? Ndak semua ji, kalau terkenal direkam. Ka saya berapa kali ma ke sana, ndak pernah dia bilang, "Ah, langsung saja tanpa pikir panjang." Ndak ada begitu. Masalahnya dia kalau datangi selalu di hari yang tidak ada orang bikin konten. Kontennya yang masuk. Oh, begitu. Mungkin datang hari Minggu. Mana ada Sabtu Minggu? Oh, apa kita tahu kan, Jono? Berarti kan besok datang miki weekdays. Sama mau rekam ko. Orang bagus mencukur. Biasa kalau kulihat di TikTok, FYP toh. Kau ndak ada tong ini mukaku? Padahal lamanya berapa bulan. Pasti kan bulan-bulan pertama itu na tunggu itu. Baru ka cukur ini, pasti ada naik ini. Tapi saya sih, maksudnya tidak berharap tonja di situ karena saya juga datang ke sana karena kulihat ji saja di TikTok. Saya bilang sama kita toh, saya kunonton di TikTok, ini bagus ki, saya cari alamatnya. Ternyata booking dulu, pas masuk langsung mau ketemu Patrick. Ih, tidak booking pun. Iya, langsung ji. Tiba-tiba. Ih, salah memang saudara. Untung ada. Jelata ya waktu itu. Weh, langsung masuk. Weh, langsung. Oh, harus booking dulu di sini. Baru saya terus terang mati dalam ka gara-gara di Hairnet. Sekarang kubilang di-booking ki dan kutahu ramai sekali digitalnya. Oh iya. Jadi tidak pernah ka berani. Makanya, nah, ini nah, tunggu sebentar. Saya kasih dulu tantangan ini. Adi, sini ko dulu, Adi. Apa? Apa? Sebentar ji, sebentar ji. Sebentar ji. Sini, ndak apa-apa ji. Sebentar sekali ji. Sini, hati-hati kabel, Di. Iya. Ini ada namanya Om Adi, Om Patrick. Ini kalau rambut-rambut begini nih, enaknya diapai tawwa? Botak. Dia ini. Tidak tahu. Dia mau kayak Rangga. Bagaimana mau? Rangga Selang. Kabel, kabel. Coba kau dulu, coba kau dulu. Rangga, Ayat-Ayat Cinta, Ayat Cinta. Karena dia sekarang ini galau ki, na bilang mau ka gondrong. Tapi jelek mi kurasa karena setengah-setengah mi gondrongnya ini. Apa ya dicukur dulu? Kalau gondrong tanggung itu memang begitu. Kalau orang harus ditahan, di, harus ditahan, di. Harus ki memang sabar kalau mau ki gondrong. Tapi jadinya nanti bagus ji, nanti kalau lebih panjang di sininya. Bah, kalau gondrong otomatis panjang itu. Kalau pendek, kalau pendek itu ndak gondrong ki. Ih, kau memang salah, saudara. Maksudnya memang salah. Coba kasih lihat dulu gambarnya di anu nih. Mau ko apa? Tapi Rangga kan bukan ji bule toh? Bukan ji. Tapi ada blasteran, blasteran. Tapi bagus mi jadi referensinya. Bukan ji bule-bule banget toh. Bisa ji ini kira-kira kepala begini. Coba bede kepala anu, tabe di. Dipegang ko dulu sama Om. Iya, dipegang dulu sama Om. Dipegang dulu sama Om. Mau ko bagus tidak? Mau ko bagus tidak? Pegang dulu. Om, Om, ndak lale ji. Ya. Jadi, bagus. Jadi tengkorakna bagus ji. Bagus ji. Oh, bagus tengkorakku. Ndak kayak ji Pithecanthropus, kepala tikus. Nah, itu di belakang, Om, kayak kurasa. Ini toh? Kayak deppa ki, kayak lurus kayak begitu. Oh, iya, dia ta'sala dulu itu kecil. Oh, tidak ji. Baik ji tawwa, di. Baik ji kau nak, baik ji. Baik ji, Nan. Baik ji, Nan, aku kodong. Bagus ji. Iya. Makasih nah. Sekali kau. Karena dia itu masih bimbang ya. Cukur ma deh, kubilang jangan mako. Gondrong mako biar ada karakternya. Tidak, kalau rambut-rambut begini, kalau masih tanggung ki panjang rambutnya, pasti memang tidak enak, di. Pasti jelek ki dilihat. Iya. Harus ki memang sabar. Jadi harus mentong dibilang panjang mentong pi Adi, baru dibilang, "Deh, cukur mako." 1 tahun lah. Iya. Panjang itu. Nah, iya, 1 tahun lah, tapi kita ditahu ki skill ta, kalau saya ini sebenarnya jago ka mencukur, kapan? Tidak kutahu ki juga itu, iya. Oh, berarti memang tidak direncanakan. Tidak, berarti memang kita secara ndak langsung tidak sengaja di terjun di dunia ini barber, di. Awal mulanya itu saya terjun di dunia barber. Coba-coba. Awalnya coba-coba. Iya. Pakai boraks. Awalnya sih saya coba-coba. Jadi, waktu masih nato ka itu, terus pas berhenti tato, kerja ka di tempat cuci mobil. Oh, tempat cuci, baru awal mulanya itu ada customerku yang sering cuci mobil. Sambil dibasahi kepalanya. Tidak, tidak. Jadi dia itu pernah mau buka usaha barber. Oh. Tapi cari ki tukang cukur. Oke. Nah, saya natawari, mau ko kerja sama saya? Baru saya belum pa tahu mencukur, deh, Keng. Dari mana dia lihat kayak lo, oh, bagus caranya ini mencukur. Semprot mobil. Iya, bagus cara semprot mobil. Bagus, pintar mencukur ini. Berarti ada korelasinya, di. Ya, jadi ada hubungannya. Kubilang mi, bilang, "Ndak tahu ka saya mencukur." Na bilang, "Gampang mi itu, nanti dikasih ajar ko." Nah, awal mulanya di situ ketemu ka sama Ojan. Oh, Ojan. Ojan Jerot. Nah, dia mi yang ajar ka. Yang di Makassar, yang tukang cukurnya PSM, di. Iya, tahu. Iya, iya, iya. Itu mi awal mulanya ka diajar. Nah, saya mi paling bodoh dulu itu diajar. Karena? Karena tidak ada memang kutahu. Tidak ada. Memang kan begitu namanya belajar toh. Maksudnya tidak ada memang ditahu. Itu mi kalau sotta ki, iya. Itu bahaya. Oh, jadi awal-awal ki mencukur Itu tidak ada memang ku tahu. Kecelakaan memang di istilahnya, deh. Oh, bisa jadi pas mencukur kan masih dia bawa pas dia cuci mobil toh. Iya. Dia kasih Sunlight. Na gosok Kanebo. Jadi bilang, "Tonton begitu selesai mi. Mau ki divakum?" Aduh. Oh, begitu dari situ. Berapa tahun ki itu, Om, di Makassar yang barber? Dari sebelum ke Herner. 2016 sampai 2018. Nah, itu di situ mi banyak yang customer mengeluh di. Iya, 2018, 19. Kenapa salah, mengeluh, salah cukur? Bagus tahu. Nah, saya fokusku itu mulai fokus betul-betul mi fokus di barber itu 2017. Baru pi kita rasa. Baru pi kurasa, oh, bisa ternyata enak. Iya, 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 betul, betul, betul. Nah, saya itu jujur ini, maksudnya bukan bilang saya paganti atau apa, nah. Tapi dari kecil sampai sekarang, setiap itu pulang cukur, gagah ja memang di tempat cukur. Sampai di rumah kayak, "Nah, ngapa na tanjakku begini, rantasa'na?" Sakit hati lagi. Itu mitos atau apa itu, Om? Kenapa bisa begitu, di? Atau biasa 1 minggu pi baru dirasa, "Ai, bagus mi rambutku." Iya, beberapa minggu setelah cukur. Kalau memang mau ki memang lihat hasil potongan yang bagus, itu setelah 1 minggu memang. Oh, 1 minggu. Bukan pas setelah dari potong. Nah. Oke, oke, oke. 1 minggu setelah potong. Jadi dilihat ki dulu pertumbuhannya. Nah, masa-masa jayanya itu di situ. Baru kelihatan apanya? Kalau saya, pertumbuhannya toh bagus ki atau tidak itu rambut. Oh. Nah, kalau lewat mi dari situ, kayak rantasa' ma lagi tuh. Kayak besar mi di sini karena ini yang paling cepat tumbuh. Iya, rambut bagian samping. Yang di sini, ya. Banyak pikiran. Banyak pikir rambut. Iya. Banyak dulu pikir. Memang susah lagi pandemi orang. Iya, cocok. Tapi saya pertama kali bawa gambar kan, anu saya Korea-Korea itu saya kasih lihat, "Oh, bisa begini?" Serius kah? Iyo, saya kasih lihat orang Korea. Iyo, kukasih lihat toh, "Bisa begini?" "Ai, anu nih, rambutmu kau agak kasar." Aku bilang, "Hantam mi cepat." Hantam cepat. Hantam cepat. Kau diedukasi ko itu maksudnya. Terpaksa. Iya, terpaksa hantam-hantam. Tapi disesuaikan gitu. Pulang, kusuka sekali itu cukur, ku pulang deh, karena mentong istriku, "Gagah ta' seng." Sumpah. Masa? Gagah ta' seng. Weh, langsung tuh, jengko deh. Saya hantam langsung. Oh, astagfirullah. Maksudnya saya hantam ya. Pi ko belanja online. Oh, iya. Tambah uang jajannya. Iya, habis itu baru saya hantam. Sudah, sudah, sudah. Sudah, sudah. Iya, maksudnya kayak sesuai ki apa yang kulihat. Dan terakhir ini kan ndak pernah lagi ketemu lagi karena Iya, di situ lagi salah cukur. Iya, ini rambut harus continuity di film. Ada jalan ka lagi film toh. Sementara ini ndak bisa ini sampai ke Jaksel. Jadi dekat-dekat sini ma dulu cukur. Kubilang, "Mau ka ini kasih rapi saja." Na rapikan ji memang. Weh, rapi sekali. Maksudnya kotak ki. Weh, kotak ki di sini samping, deh, sakitna hatiku. Jadi di situ mi kayaknya rantasa' mi ini karena pakai, nah, itu juga penggunaan gunting sasak. Itu bagaimana itu? Merusak rambut kah atau? Sebenarnya tidak ji, ndak merusak ji, asal betul ki cara potongnya. Berarti cara memang tukang penggunaannya. Saya na hantam itu sampai kayak betul-betul sudah orang ki, kan biasa sasak itu di dalam ki. Iya. Habis dong. Oh, sampai batang-batangnya. Harusnya di ujung-ujung saja. Ujung saja. Oh, begitu. Ndak cocok itu berarti. Oh, kita. Ini mitos atau fakta ini, Om. Kalau mau ki cepat panjang rambut ta, potong-potongi sedikit-sedikit. Ada biasa begitu. Kalau saya, itu sebenarnya kayak kumis juga, bukan mitos, tapi memang fakta buat rambut orang rambut panjang ya, orang rambut gondrong. Jadi dia itu mungkin 4 bulan kah atau 3 bulan sekali, kalau nggak salah itu dia harus di-trim ujungnya. Oh, begitu. Aih, saya belum ini, Om, sudah 6 bulan ini. Jadi harus ki di-trim. Makanya saya di sini bawa gunting, aman. Ada Patrick, ada gunting. Jadi harus ki di-trim, dirapikan toh, dibuangi, jadi tumbuh lagi. 4 bulan di, normal. Jadi bagus ki terus pertumbuhannya. Iya, karena kurasa yang makin kasar ini. Jadi harus ki memang dipotong. Berarti bukan mitos, fakta. Kalau buat orang-orang yang rambut panjang ya, kalau rambut pendek ya memang harus dipotong. Iya, memang harus dipotong. Nah, ini kalau ndak mau ko gondrong. Mitos atau fakta? Cepat ki panjang rambut kalau dikasih ki air pisang. Pernah toh? Wah, itu yang memang yang sampai sekarang yang saya tidak pernah habis pikir. Habis pikir. Tapi pernah ka juga coba. Zaman-zaman dulu waktu SMP, ditokka' ka, pasti lari ka di tempat pohon pisang. Baru ditobo' mi itu, tak. Tobo' mi, ambil lagi air. Gosok mi. Nah, karena tuh kan juga pohon pisang. Ngapa na ke menu sesa? Kenapa saya jadi solusi? Tapi kenapa memang ada mitos itu? Siapa yang kasih tahu? Pasti satu. Senior yang kasih. Karena kalau tokka' ki pasti lari ke situ. Cak. Iya, baru mungkin karena sugesti juga toh. Setelah dipakai bilang panjang-panjang, akhirnya panjang dirasa. Padahal ya memang mungkin pertumbuhan rambut ta ji begitu. Ada tong yang bilang kalau mau kasih tumbuh kumis tuh kasih mentega. Iya, ada juga. Ada juga. Bawang-bawang deh, bengkak bibir. Dikasih, digigit semut. Digigit semut. Aduh. Saya juga. Kumis juga mikir, ini meses Ceres nanti ini. Saya dulu SMA 8, SMA 8 toh botak juga sama kayak Smada. Ih, Smada, Smada 8 memang. SMA 2 sama SMA 8. Cuma saya 8. Saya kan 7. Apa? Temanku itu. Dibotak ka. Dah dibotak ka sama guruku Pak Majid. Kurasa deh kayak mentong ka tuyul, kayak anu. Siapa lagi yang di Tuyul dan Mbak Yul? Siapa lagi? Ony, Ony. Ony Syahrial. Ucil, Ucil, Ucil. Iya. Kubilang toh botak ka. Jadi pelarianku Tancho. Saya kasih begini, padahal rambut botak. Iya. Yang tipis sekali, ya, mungkin 1-2 senti ji. Saya Tancho begini, tidak, sekarang saya bilang, mungkin kalau tambah hitam rambutku, terlihat tebal. Itu harapanku. Iya, iya. Cuma saya kasih begini, kulit kepalaku hitam. 2 hari tidak hilang. Iya, susahnya itu. Iya, tanco. Karena malu gitu toh ke botak gitu. Kenapa itu dia? Padahal ya toh, ya mau mi diapa? Sekolah ki. Iya, sekolah ki. Cuma mau ko jadi guru. Itu dia bilang orang. Kau mau jadi guru. Tapi ada yang salah, dia bilang toh, ada pernah protes ki, kenapa kah harus botak sekolah? Karena pengaruh ke sama nilainya? Karena sebenarnya ndak ji. Tidak ji memang. Di situ mi diajar ko siapa yang jago menjadi tukang cukur, di situ mi dianu ilmu. Ditokka, ditokka toh, ada teman yang kasih rapi lagi. Nah, itu kerjaku memang dulu. Oh, itu memang fungsinya guru ma'tokka, melahirkan yang begini. Jadi terima kasih tuh guru-guru patokkaku di SMP. Berarti kita di belakang buku tulis ta sanging gambar di'? Deh, sanging gambar anak punk. Pasti gambar anak punk. Nassa mi. Yang begini. Dulu saya itu sering gambar mungkin Dragon Ball. Deh, sama. Dragon Ball. Sama jaki. Goku di', sama jaki juga. Karena tato ki, jago ki menggambar pasti. Kiri atau kanan kita? Kanan. Kidal ki, kanan di'? Tapi saya ada temanku SD toh, suka na gambar mobil truk. Iya. Satu jenis toh, mobil truk. Iya. Ternyata memang dia anaknya, bapaknya itu memang tuh punya mobil truk. Sekarang jadi sopir truk mi juga. Coba dulu dia gambar Mercy. Jadi sopir Mercy. Ndak tonji ya. Ndak tonji sejauh itu. Wih, rapinya mesinnya. Kelihatan semua gardanna apa mobil itu. Kelihatan, bilang, jagonya ini orang. Tapi satu tonji itu. Itu tonji terus. Ndak pernah gambar lain, itu ji selalu. Mobil truk, apa merekna? Dyna kah? Hino, Hino. Fuso, Fuso. Fuso. Yang kuning. Aduh. Nah, berarti kita ini mencukur ki, berarti dekat mi dengan entertainment juga toh, artis apa segala macam dicukur. Siapa yang paling kayak diidolakan? Ih, saya yang cukur ki ini. Mungkin yang pernah yang kita cukur toh, kayak misalkan, deh, biasanya kulihat ji di anu. Siapa tadi? Rio Dewanto satu di', apa, siapa? Chicco Jerikho? Iya. Siapa yang sudah? Sampai dia upload ki di feednya anu. Siapa? Ibnu siapa lagi namanya? Ibnu Jamil. Ibnu Sina. Dokter zaman dulu itu. Ibnu Sina di'. Kita kenal ji itu, anak Rappokalling. Deh. Ngapa dulu? Itunya dulu yang pernah kita pegang sarung ja. Ada artis yang dulu yang kita bilang kita idolakan? Ih, kudapat tonji kepalanya. Saya suruh-suruh tonji. Oh, flat ji mah hidup ta di'. Tidak ada ji. Maksudnya ada ya, tapi dia belum pernah datang. Siapa itu? Jess No Limit. Bagaimana cukurnya itu? Orang botak ya. Botak dia itu. Siapa? Mau sekali ka cukur itu Baim Wong. Oh, Baim Wong. Oh. Maksudnya kita suka memang. Tidak. Ndak, tunggu dulu. Tunggu. Patah sekali ini, saudara. Saya. Patah sekali ini di anuku. Karena begini, harapanku yang kita ini mungkin, yang kita mau cukur, nah, mungkin Green Day. Iya, iya, artis luar negeri, iya. Artis luar negeri, jangan. Nirvana. Susah. Jauh sekali. Misalnya masuk ke sini, lama i ditunggu. Jadi yang di Indo mo dulu. Tapi di Indo juga kenapa Baim Wong? Iya. Maksudnya, tontonanna macea itu. Justru itu, karena macea juga suka nonton itu. Oh, nanti di, jadi saya itu melewat supaya orang tuaku juga senang toh. Bilang, wih, anakku tawwa. Bagus. Sayang keluarga memang ini Kandacu. Sayang keluarga. Respect, respect. Tapi memang bagus pasti uangnya kalau Baim Wong di'. Deh, langsung. Makasih banyak, bosku. Oh, iya. Sudah, na kasih lagi, bosku. Iya, mari. Makasih banyak, bosku. Nah, telepon maki macea. Oke, bosku. Kirim, bosku. Kirim, bosku. Sudah itu jadi konten mi lagi. Wah, langsung saja tanpa pikir panjang. Ternyata memang banyak sekali di', dari bentuk kepala pun kita kita pelajari. Rasa di'. Iya, dipelajari. Saya kalau sering ka pusing sebelah sini, kenapa itu, Om? Deh, tanya. Ndak ada hubungannya itu, saudara. Bukan ko tanya saya. Tanya Om Patrick, tanya Halodoc. Migrain ka biasa. Oh, itu Halodoc, dia bukan Halo Patrick. Nah, tapi kita sering tommaki ganti-ganti warna rambut di'. Sering. Ndak rusak itu, Om? Aman ji itu. Kalau mau dibilang rusak, rusak iya, karena kalau orang diwarnai itu otomatis rusak rambut. Dikasih hilang pigmennya, toh? Oh, iya, iya, iya. Berarti, ya, maksudnya, cuma cara perawatan ta lagi. Cara perawatan ta di'. Ini kan kayak, ya, bisa dibilang kayak busur kita. Maksudnya ekor-ekor busur. Iya, ekor-ekor busur ini. Oh, iya, tawwa. Na bilang Om Patrick toh, perasaan kubilang gammara ini, pas dia bilang Om Arif ekor-ekor busur, na bilang toh Om Patrick, iyo di'. Tidak, maksudnya kayak ekor busur ini, cara rapia ya. Iya. Tapi kan maksudnya Jepang. Iya. Baru ki rasa toh. Iya, yang di busi atau? Iya. Tunggu dulu, komik siapa tuh ada businya? Nah, kalau perawatan iya, Om, berarti sampai sana concern ta, maksudnya? Misalkan ada yang, ai, patah sekali rambutmu ini, pasti kurang ko ini, pasti ada salahmu di sini. Ada biasanya, ada biasa orang bilang, kenapa saya itu sering rontok rambutku? Salah kau main, Cik Afian ko pakai. Tidak, maksudnya itu. Kalau pewarnaan, iya, memang semua rontok ki kalau diwarnai orang. Tapi kalau yang biasa itu rontok apa? Biasa mengeluh begitu, di, ke kita? Biasa mengeluh, "Om, kenapa itu kalau keramas ka rontok?" Kutanya, bilang, "Tiap hari ko keramas kah?" Bilang, "Iyo, tiap hari." Nah, tidak boleh memang dianjurkan tiap hari. Oh, tidak boleh. Baiknya berapa kali sehari? Berapa kali? Bisa 2 hari sekali. Oh. Misalnya, atau bisa juga, sudah ki keramas ini hari. Ya. Toh? Besok itu jangan maki. Jangan maki. Basahi saja. Masalahnya ndak bisa diatur saya begitu karena kalau besoknya harus ki mandi wajib. Ndak, maksudnya itu, iya. Cocok. Nah, iya, 2 hari sekali, di. Iya, 2 hari sekali mungkin, di, supaya ndak terlalu patah begitu. Iya, ndak terlalu rontok. Kalau tiap hari ki, misalnya logikanya begini, tiap hari ko sampoan, toh? Biasa itu kalau setiap kali sampo ki, pasti ada yang rontok. Iya. Nah, kalau tiap hari ko begitu? Rontok semua. Botak kita. Iya, betul, betul. Berarti, oh, 2 hari sekali. Jadi itu setidaknya mengurangi. Berarti jangan mi, di, biar dibilas juga jangan mi. Bilas ndak apa-apa ji. Maksudnya sampo, sampo. Ndak apa-apa, iya. Kalau begitu berarti kurangi aktivitas tengah malam sama istrimu. Iya, itu, karena harus mandi wajib setelah itu. Iya, betul, betul. Oh, jangan ko lale dudu. Tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan. Orang sudah. Iya. Tapi mau diapa, PPKM kah? Sekarang begitu, kita kerja ta di rumah ji. Iya. Apa-apain kalau bukan baku ini. Baku apa? Ai, maksudnya baku kanre lah. Apa-apain. Cocok ya, cocok ya. Aduh. Iya, nah. Dan juga jenis-jenis gunting. Asal jangan ko anu orang baku itu. Dan juga jenis-jenis gunting juga saya lihat banyak sekali paeng ternyata, di. Banyak. Alat-alatnya. Dipakai sebegitunya kah? Atau hiasan ji sebenarnya, itu gimmick ji? Sebenarnya terpakai ki memang ya semua. Masa? Dipakai semua, di? Kalau ada gunting bulu hidung, kugunting tong bulu hidung. Cuman tidak ada. Seandainya ada. Nanti kubeli pi itu, ada pe orang panjang-panjang bulu hidung. Offside ki bulu hidung. Tapi di Hairnet ini keren mentong tempatnya karena dia tidak ada foto-foto laki-laki banyak, foto-foto. Top Collection. Top Collection. Tidak ada. Tidak ada. Cuman ada di bajunya tuh. Sekarang bajunya Hairnet, ada Hairnet. Top Collection. Ada contoh-contoh tadi. Tapi pernah ko tidak pergi cukur di situ? Ada nukenal satu saja? Maksudnya, ndak pernah tuh. Yang Top Collection kan? Oh iya, di, ada betul ji itu kah? Iya, ada ji. Maksudnya, saya kukira itu artis semua. Bukan ternyata, di. Memang berarti model, jadi. Iya, ada yang satu biasa kuliat, anu ji, Andy Lau. Pasti ada satu masuk Andy Lau. Cukur Mandarin. Iya. Oh, itu mewakili orang Mandarin, di. Iya, jadi kayak ada satu Andy Lau pasti di Top Collection. Tapi sekarang dikasih tren ki, sekarang cukurannya Andy Lau itu jadi comma hair ki. Oh, ala-ala Korea. Padahal sama ji cukurnya itu. Oh, iya, di. Andy Lau dulu. Yang begini, di, anunya. Poni begitu, di. Poni, di. Jimmy Lin, toh, yang tahu-tahu dulu. Iya, iya. Sama itu yang potongan-potongan Korea sama semua ji model. Oh, begitu ji. Anu, di. Taputar ki. Kayak tong ji fashion. Iya. Yang dulu jadul dipakai lagi sekarang. Keren lagi. Yang pakai-pakai celana senapan burung kah? Iya. Bah, dulu sekali itu, di. Iya. Itu biar Sekarang kembali lagi. Burung apa ditembak? Deh. Iya, sekarang. Ka senapang dikokang, iya. Nah, kalau kita sekarang ini model apa, model rambut apa? Gabungan kah atau apa? Dari dulu begini. Gobel, di, gobel. Gondrong belakang. Gondrong belakang kalau di istana nabilang, toh. Iya. Apalagi kalau yang Fourtwnty, apalagi sempat itu rame. Oh, mullet. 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 Jadi mullet ini, di. Mullet itu berarti begini. Tergantung ji, mullet itu tergantung dari rambut atasnya itu ko mau model bagaimana. Oh, yang penting sininya. Kayak rambutnya Sam Bimbo. Mullet. Mullet itu dia. Sam Bimbo ini. Jo, bapak-bapak Bimbo. Oh iya, di, ini kiblat fashionnya ini. Pakai dan dua. Pakai dan dua. Kiblat fashionnya Sam Bimbo, nampa yang mau na datangi baik muo. Salah bergaul. Salah bergaul. Kan harusnya kan itu toh. Ndak apa-apa ji. Iya, betul. Ndak ada masalah itu ji. Siapa tahu baik mau ji mullet. Tapi pernah kita tidak mencukur, ada yang tidur? Ada. Ngapa nyuruh tinro? Ngapa ko nyuruh tinro? Kenapa ko itu tidur? Weh. Nah, maksudnya kan Mau ko dipotong rambutmu. Iya, kan ribut gitu begini. Tapi ada yang suka. Oh. Kayak diterapi beng kepalana. Dia tidur. Jadi kalau tidur gitu, kucukur tommi sampai na bangun mi. Masa? Sampai na selesai. Bangun kan, ih, bangun, ih, habis kenapa? Ke semua baju. Iya, tapi 3 jam bikin di sini. Pasti bangun-bangun, ih, kenapa basah? Ih, kan air tekan cuci mobil gitu. Ternyata masih dibawa skill cuci mobilnya. Bapak-bapak biasa itu. Bapak-bapak. Anak muda ada juga. Ada juga anak muda. Sampai juga bapak-bapak booking tongi. Baik, gaul tongi. Nah, ini jadi anaknya yang bookingkan ki. Oh, sering terjadi. Iya, iya, iya. Nah, ini yang baru kudengar dari Pak Bos juga. Na bilang tukang cukur itu tidak, harus kita hilangkan stigma kalau tukang cukur itu tukang pijit juga. Apakah begitu? Tukang cukur bukan tukang pijit. Iya, tukang cukur bukan tukang pijit. Itu yang mana? Iya, karena kebanyakan di barber-barber juga, sudah ki cukur, bertanya ki, "Mau ki dipijit?" Iya. Na ambilkan mi balsam itu. Tidak sampai ji. Iya, saya pernah bilang, "Mau ki pijit?" Iya. Buka mi dulu bajuta. Agak sakit di sini. Plus-plus. Oh, berarti di Hairnet tidak, di? Di Hairnet tidak. Tapi kan itu balik lagi ke semua apa, tempat-tempat cukur yang memang kalau dia kasih masuk servisnya itu, ya itu. Iya, itu tidak ada masalah sih. Tapi kalau sejarahnya, kalau di luar memang beda ki barber sama salon, di? Beda. Beda, di. Nah, di Hairnet juga itu kan kita bukan pakai nama barber. Oh, iya. Hairnet Studio. Jadi hair studio. Oh, hair studio. Jadi semua di situ bisa masuk, mau perempuan, mau cewek. Oh, banyak tong perempuan? Banyak. Ih, ndak, dulu lagi biasa Pamela Bowie apa? Oh, di situ. Dia bilang, "Kalian tahu nggak artis ini?" Bilang, "Kutahu, kutahu." Biasa begitu. Nu stitch ki, di, nu stitch ki. Baru sekarang yang lagi tren itu pirang-pirang sembunyi. Di dalam ji sedikit begini. Baru dikasih begini, baru dilihat, bilang, "Deh, banyak tai telingana." Iya toh, warna-warna begitu, Sendi. Warna-warna yang sembunyi, apa kan na bilang, peekaboo, na bilang, "Upik Abu." Oh, peekaboo itu, yang peekaboo. Ada pernah datang tidak begini, Om? "Om, saya ini terserah kita, kita apai mi." Ih, jadi ada. Masa diserahkan hidupnya di kita? Ada. Oh, ada juga. Biasa kusisir ji saja, bilang, "Sudah." Dia bilang, "Bukan begini juga." Bayar tetap full. Saya mau bayar. Bayar tetap full, di. Bayar tetap full. Ada biasa dia datang, "Om, rapikan mi." Kurapikan, kusisir ki, kukancing ki bajuna, kasih masuk ki di dalam. Pulang moko, rapi. Pulang moko, rapi mi. Rapi, mau main. Pi ko mendaftar pekerjaan itu, bisa ko. Mau rapi mau. Rapi mi, di. Bahaya tong begitu, di, karena saya juga ini agak bingung ka kalau cukur, pernah ka satu kali ke stylist. Stylist. Nah, tapi, sorry, tapi kalau Om Ai ini datang ke Hairnet, ada ji bangku-bangkunya, toh? Nih. Ada ji bangku-bangku anak. Ada ji papan skate. Oh, ditambahi, di. Ditambahi. Oh, iya, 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 iya. Langsung mentong saya front slide sih itu. Langsung. Iya, saya sebenarnya agak bingung ka kalau style rambutku saya ini, Om. Nah, kalau dia ini saya anjurkan, kalau dia mau ke sana, potong itu antara sama Mas Oong atau Mas Arif. Antara itu saya booking, di. Kita datang. Kalau Mas Arif dia komika, Om. Bukan saya. Bukan saya, Bos. Mas Oong sama. Kenapa kalau di kita iya? Karena panjang rambut, di? Panjang rambut. Oh, terima kasih, Om. Oh, jadi ada memang yang spesialis. Tidak, karena kalau dia kan biasa kan kalau gondrong ini pasti ndak mau potong pendek, toh. Oke, iya, iya. Pasti saya anjurkannya ke Arif karena dia lebih sering potong rambut panjang. Kalau saya sering ji memang potong rambut panjang tapi ke pendek. Oh, bukan yang merapikan, di. Bukan. Oh, iya, iya. Ada memang bagiannya, di. Om Oong, tunggui ka. Orang Makassar juga itu, bukan? Bukan, Jawa. Bahasa Makassar deh. Oi, Om Oong, apa ji? Apa ji, kandaya? Nah, saya ini rambutku, kodong. Buka sai dulu sedikit. Buka sai dulu, ka kuliat ki. Agak bercabang. Mau jadi review. Iya, kodong. Au. Bentuk, di. Santai saja, kodong. Dende. Ya, ya, kodong, ya. Bagus ji. Pakai topi lagi. Apanya bagus itu, Om? Bagus kalau ndak nabuka ki. Woi, rantang bercabang, napakamma injo cukur, anu, gunting sasak? Cerita yang saya dulu, kodong. Injo mi gunting sasak tu baru ballisikku. Indah ji ini nah. Kan datang sama anakku. Sudah na cukur itu toh, pakai gunting sasak mi injo. Sudahna itu kubilang, "Di sini bisa cukur anak kecil juga?" Kubilang begitu toh. Na bilang pasti ndak bisa i. Nah, dia itu semua langsung dia bilang, ada satu yang bilang, "Di sini semua bisa kok, Kak." Nah, bilang, "Oke." Duduk mi semua itu pegang HP. Kutunggu mi. Ih, sijanjang-janjang. Dari dia sudah bilang bisa. Iya, aku bisa begini, apa ji? Anakku. Bisa beda. Dalam hatinya mungkin, "Edede, anak kecil saya deh." Mungkin, saya tahu sekali pasti. Makanya treatment anak kecil itu khusus biasa di mall toh. Betul. Nah, pernah tong satu kali cukur mi itu anakku toh. Di apartemen dulu. Ibu-ibu. Na cukur ki, baru di, namanya anak kecil baru pi dicukur, pertama kali dicukur Sabit di situ. Pas dicukur, ballisi, "Ah, ah." Apa itu na bilang ibu-ibu? "Aduh." Dalam hatiku, "Nassambala, apa kamana?" Kan ndak nu tahu ki ini anak-anak, nu. Baru emosi mi itu, na tahan mi itu istri, kubilang, "Biar, biar." Karena tak begini mi. "Aduh." Ih, baru di depan customer, di. Iya. Untungnya sudah itu bilang, "Ih." Langsung kubilang, "Kan namanya juga anak-anak, Bu." "Aduh, tunggu ya." Jadi baru na ambilkan main-mainan. Deh, ka'de tena kapang kucium ni. Cintai. Tapi memang khusus di anak-anak juga, di. Nanti kubilang, "Ndak bisa tong ini, dia anu ke anak-anak." Dia tong ji payoi tau. Iya. Itu ji salah. Tapi di situ mi tantangannya semua tukang cukur. Iya, di. Maksudnya sebenarnya cukur anak kecil. Cukur anak kecil, di, itu tantangan, di. Level paling tinggi mi itu kapang, di? Tapi di Hairnerds juga banyak ji memang anak kecil yang datang toh. Iya, ada juga. Gagah-gagah. Kalau saya lihat di anunya toh. Iya, maksudnya, ya, napilih juga kapang Hairnerds nih yang sudah booking. Oh, ini anak kecil. Biasa anak kecil itu kalau ndak sama BK, biasa sama saya, Atam. Oh, saya kira kita yang cantik-cantik kita suka, Om. Kita terima. Nah, bisa dong, tapi kalau ji. Kalau bertanya kamu gini, kalau buat cewek-cewek seksi bagaimana? Langsung dia bilang, "Mungkin ke Mas Patrick." Langsung dia sebut dirinya. Bisa. Oh, berarti bisa memang. Tantangannya anak kecil. Anak kecil. Pernah tidak ballisi sekali? Karena ibu-ibu tadi kan pasti ballisi sekali itu sama anakku sampai dia ekspresi kayak, "Huh," gitu. Tapi deh. Tapi kalau sama saya biasa deh, tidak, diam, jadi diam sama ki. Diam, takut ki. Oh, nah. Balik deh. Sama potong aja. Diam-diam terus begini. Apa kadang kasih takut-takut juga sama mana? Ini saya penasaran, Om. Banyak juga di luar negeri saya lihat referensi-referensi barber itu, ya, walaupun bukan dibilang barber toh, hair studio toh. Itu yang tukang cukur, dia fashion sekali ki, maksudnya ngerti sekali ki fashion, makanya ngaruh ke rambutnya, karena memang tukang cukur, bajunya sampai ke tato. Ya. Memang itu, kalau di sana sejarahnya begitu-begitu kan, maksudnya ada hubungannya atau apa? Kalau hubungan masalah penampilan toh. Iya. Jadi itu kan sebenarnya jadi daya tariknya ji orang. Jadi daya tariknya barber, si barbernya, di. Jadi kalau penampilanmu jelek, pasti orang bilang, "Eh, ndak mau ja sama itu deh." Oh, iya, dia saja ndak bisa urus dirinya. Iya, maksudnya. Masa dia mau urus saya? Rapi di situ, dia saja ndak rapi. Iya. Oh, iya, tahu. Wah, pantasan itu yang pakai baju-baju kemeja baru pakai, apa lagi, tali-tali BH. Iya. Apa? Bukan. Apa ji? Apa namanya itu? Yang gitu-gitu. Gagahnya memang dilihat. Apa lagi namanya? Bretel, bretel. Bretel, bretel. Kayak, "Oh, rapinya memang, di." Iya. Jadi, iya juga. Karena saya dulu begitu juga, memang penampilanku dulu. Masa? Iya. Awal-awal? Awal-awal. Oh. Weh, barber sekali istilahnya, barber sekali, tanda kutip. Tapi pernah toh yang pakai, yang dekat grill gitu toh, pakai begitu, Om. Bretel. Baru ndak pakai celana, ya? Tidak, pakai begitu toh, terus dia bilang, "Mas, cukur apa, Mas?" Kubilang, "Oh, Jawa kapang." Maksudnya pakai rapi begitu, cuman celananya yang agak gombrang. Jadi agak lain-lain saya lihat. Karena kan jadi harus kita sesuaikan toh semuanya. Kecuali baju monyet-monyet ji. Lucu ji. Ya, lucu. Biar gombrang bawahnya. Oke, iya, iya. Kayak Iqbal, toh? Iya. Iqbal. Kalau Iqbal lain, Joy. Apa? Ada anak Rappokalling. Ya, injo no. Oh, bukan ji. Iqbal ini, Iqbal di Sungguminasa? Iqbal CJR. Oh. Panciro. Kamu di Panciro. Aduh, banyak. Tapi kita sudah berkeluarga di sini. Sama istri kita tinggal, di mana kita tinggal kah? Di Cilandak. Di Cilandak? Deh, lumayan tong ji bela, sumpah, ini Cilandak. Fatmawati, di Citos dong. Nah, dekat-dekat Citos. Nah, Jagakarsa, Jagakarsa. Oh, berarti Hairnerds. Siapa tadi dekat Jagakarsa? Oh, mana, di? Iya. Mirip dia juga. Nah, tapi di tempatnya itu dekat, di, ke Hairnerds? Lumayan, 9 kilo lah. Oh, lumayan juga. Nah, kalau misalkan di situ, di setiap, apa, tukang cukurnya itu ada YouTube-nya masing-masing kah? Ada, ada sebagian yang sudah punya. Oh, berarti nawajibkan ji, maksudnya nabebaskan ji, bilang bikin mako konten apa segala macam, di. Bebas ji. Oh, kalau kita lebih senang jadi barber ki, Om, atau mungkin mau ki punya juga? Karena biasa begitu toh, banyak sekali toh barista yang mau jadi punya coffee shop. Sedangkan ndak perlu semua orang punya coffee shop. Nanti siapa yang minum kopi, siapa yang bikin kopi, nabilang orang-orang coffee shop jago. Nah, kita iya? Mau tahu kira-kira kita rasa tuh gimana? Tidak. Tetap jadi barber, di? Tetap jadi barber, tapi mau ka buka usaha sendiri, tapi bukan barber. Apa itu? Wih, cuci mobil. Kembali ke passion. Kembali ke passion. Memang itu tujuan hidupnya memang. Saya mau bikin rumah makan lah atau begitu-begitu. Oh, iya, iya. Amin. Berarti bisa makan sambil dicukur tuh. Iya. Jadi kayak, "Kasih rapi sampingku." Asik tuh, gitu. Iya tuh. Iya. Gitu. Ndak ada pi, ndak ada pi. Ndak ada pi yang makan. Kalau ada, ambil idenya Om Patrick. Iya. Kocok ki. Jadi enak di situ makan bakso, ada kuahnya pakai rambut. Kan jatuh-jatuh rambutmu turun. Aduh. Bisa tuh ji. Berapa mi tadi? Wih, wih, lumayan. 50 menit. Satu pertanyaan lagi dari Om Ai. Dari saya. Suka sekali ki warna ungu atau bagaimana? Karena, iya, suka kayaknya. Karena memang ini band, nabilang orang tuh warna-warna janda. Oh, biar bukan favorit ta, orang memang begitu ji na bilang. Suka ki janda. Warnanya, di. Warnanya juga suka. Nah, tunggu dulu. Berarti ini kita kan merantau begitu, memutuskan untuk merantau ke Jakarta. Jakarta. Sementara kan di Makassar juga banyak ji sebenarnya. Apa yang membuat ki bilang, "Ke Jakarta ma deh"? Apa yang kita kejar sebenarnya? Iya. Apa itu? Kalau na bilang orang, kalau mau ko kejar uang, di Jakarta mi tempatnya. Saya berpikir realistis mi pemikiranku toh. Oke, oke. Jadi bilang, kalau di sini ka terus, di sini juga memang banyak ji memang barber. Cuman saya mau kenal dunia luar itu. Nah, itu tuh. Oh, berarti keluar dari zona nyaman, di. Iyo, saya kalau di sini terus, masalahnya banyak mi ditahu. Ya, dan di situ-situ jadi pasti. Apalagi kalau di Makassar, kalau bukan ko Ojan, tidak terkenal pokok. Dia ji. Dia memang paling terkenal di sana. Iya, iya. Jadi Ojan ji yang terkenal. Ku bilang, "Kalau di sini ka terus, na mau ka berkembang, mau ka explore ki ini diriku, mau ka explore ki cara potongku apa." Nah, belum pi juga bagus-bagus ya pas ka berangkat toh. Oke, oke. Nah, saya ke Jakarta mi. Itu mi saya putuskan. Dan betul-betul apa yang kita putuskan, kita tuai ji sekarang. Maksudnya kita dapat ji begitu toh. Kan dulu dari Makassar tidak ada pi ilmu ta, sekarang bisa dibilang banyak juga pengetahuan ta toh. Iya. Karena berkat merantau begitu. Tapi ini juga jadi catatan sih, karena banyak yang mungkin merasa, "Ih, nyaman ma saya kerja di sini." Iya, tapi ternyata juga, iya, ndak masalah juga. Tapi ternyata ada juga pandangan lain, dibilang Om Patrick, ya, siapa tahu ada yang bisa dieksplor lagi di luar. Betul, betul. Nah, jadi buat teman-teman juga yang mungkin merasa kayak, "Ya, saya di sini ma," juga tidak ada salahnya, sama sekali masalah di itu. Iya, karena sekarang referensi banyak sekali mi di HP ta. Bisa kita lihat dunia itu dari HP saja, sosmed ji. Dulu kan mungkin orang merantau karena ndak ada sosmed, betul. Ada apa ini di Jakarta, di? Betul. Jadi bahkan mungkin orang-orang di Makassar yang bikin konten-konten lokal bisa ji juga hidup. Bisa. Contoh besar itu Arif Muhammad, Mak Beti. Bayangkan kontennya cuma di situ terus, tapi trendingnya tiap hari kapang. Toh, jadi ya ndak ada masalah juga untuk kalian yang tidak memutuskan untuk berangkat ke Jakarta atau merantau di manapun. Kalau kita rasa ji di sini ma kapang saya. Iya, di situ mi, maksudnya di situ mi piring nasimu, di situ mi juga. Jaga mi, jaga mi, jaga mi saja. Iya, yang penting terus ki explore ki kemampuan ta begitu. Nah, kalau saya kan merasa ka memang kayak sama mi kayak kita, Om Patrick, yang merasa kayak, "Ih, itu-itu juga circle-nya." Saya juga merasa dulu begitu di Makassar. Ada mi Saka, stand up. Ada mi ini, stand up. Banyak mi lah. Kalau saya lagi di sini, ya sainganku ini-ini ji. Mau ka saya cari kolam yang lebih besar. Lebih besar, walaupun jadi ikan kecil ki. Kalau di Makassar kan ikan besar tapi kolamnya kecil. Iya. Tapi ya itu mi, itu semua yang merasa kayak oke, harus ka ini berkembang, harus ka cari di luar. Karena kan, weh, tidak na tahu ki orang tua ta kalau apa dimakan di sini. Tidak na tahu. Tidak na tahu. Orang-orang bilang nasi sama garam. Kalau na telepon ki, "Sudah moko makan?" Sudah. Apa nu makan? Iya, ada ji, ada ji. Padahal nasi garam. Padahal tidak ada. Biasa itu kan, "Makan ko, Nak?" "Iye." Kan tinggal dijawab iye. Iya, kan tidak na tahu ki bilang sudah ki makan atau tidak. Betul. Tapi na tahu ki Tuhan. Dan itu juga yang nda rasa, misalkan kalau pulang ki Makassar ta' satu kali, harus ki memang banyak uang dibawa. Setidaknya diingat ki keluarga ta. Karena kan bayangan orang-orang di kampung ta kayak, "Jadi mi golongan aku di Jakarta kerja." Jadi mi anakku di sana. Padahal apa kodong? Tipis-tipis saja. Tipis- tipis saja. Ini saja, alhamdulillah, Om Patrick mau datang. Alhamdulillah. Karena kalau tidak ada, tidak ada isi kontennya ini Capila. Terima kasih. Tapi kan maksudnya kita kasih kumpul ki, karena banyak sekali komen-komen bilang, "Ayo ajak ki juga orang-orang Makassar yang di Jakarta ini." Sekarang kita hadirkan mi Om Patrick yang sangat berbeda sekali sudut pandangnya begitu. Kita dari komedian, dia yang jadi tukang cukur yang betul-betul lucu tadi yang dicerita. Banyak sekali pengalaman. Ternyata, di, banyak. Anu, kalau ketombe iya, Om, bagaimana kasi hilangnya? Ketombe itu pakai ini, apa, lemon. Oh, masa? Ini toh kalau mau pi cukur ya, di. Mau pi cukur sampo rong. Malu-malu kalau sampo. Iya. Biasa itu ketombe juga tergantung dari sampo ji. Kalau ndak cocok ko. Oh. Weh, ka ketombe itu na kasih ada di, sampo itu na kasih ada ketombe. Sama cara bilas rambut ta, kalau ndak bersih. Oh, itu memang masih basah baru pi moko jalan-jalan. Ma itu ke tempat cuci mobil moko vakum ki. Masuk. Masuk. Sebentar di tempat cuci mobil ketemu ki orang. Iya. Mau ki kerja ji tukang cuci. Dia taputar ki lagi di situ. Aduh. Di situ, begitu, begitu. Tapi salut sih, Om, perjuangan tadi bisa dibilang panjang juga dan lika-liku dan tidak ditahu dibilang dalle, di. Betul. Nah, itu mi na bilang orang, tidak ditahu ki hidupnya orang itu ke depannya bagaimana. Iya, jangan ko pernah pandang enteng orang. Jangan ko pernah. Orang yang mungkin, apa, di sekolah dulu ndak ada ji na tahu, apa ji, tolo ko. Selalu saya mi itu na kena. Kentara, kentara ini, Om. Iya. Dulu kentara mungkin ini, Om. Tidak, Om Patrick di sekolah mungkin dirasa kayak, "Ih, apa tong nu tahu?" Sekarang tahu. Bisa tidak kelihatan di tembok tuh. Rambutnya sama background. Itu udah hilang kepalaku, Cika. Seandainya green screen ini, tidak kena ki kepala ta. Hilang sepotong. Itu asli na jimpe. Aduh. Oke, Bang. Terima kasih banyak sudah ngobrol-ngobrol sama kita. Mohon maaf ini, Om Patrick, kalau ada salah-salah kata. Iya, Om Patrick. Jadi buat teman-teman yang mau ki ganteng, langsung maki hubungi. Siapa itu? Om Patrick di Instagram kah atau langsung di Instagram boleh, atau misalnya kalau mau langsung di Instagramnya Hernat Studio, atau ndak di Instagram pribadiku, Patrick Dejainan. patrick_dejainan. Kita lihat-lihat dulu posting-postingannya. Nanti ku taruh di belakang pintu nama Instagram. Tidak kelihatan ya. Di sini, di sini. Di sini, sini. Iya, sini kelihatan. Di sini, di sini. Iya, di sini, di sini. Belakang pintu tidak kelihatan. Nah, jadi kalau mau ki tes-tes ki, bilang, "Ah, masa sih agak ya?" Coba-coba maki sekali-sekali. Iya, datang maki yang ada di Jakarta mo toh. Iya, di Jakarta, di Jakarta dekat-dekat. Kalau di Makassar ki deh, mahal ki. Kalau mau bayarkan ka tiket, beli tiket dulu, di. Iya. Anjir, susahna orang. Semoga ketemu ki setelah PPKM, Om. Amin. Siap, amin. Semoga sehat-sehat semua. Amin. Terima kasih banyak, Om Patrick. Oke pale, kita akhiri mi di podcast kali ini. Terima kasih, Om Patrick. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Tiga, dua, satu ki dulu, Om Patrick. Hah? Tiga, dua, satu. Tiga, dua, satu. Tutup sai itu pintu.